नौकरी हेरत हेरत हमहूँ एकदम परेशान होइ गए। अब एक जगह ही इंटरव्यू दैके आए है, अब बिहान जौन पता लागे क होए तौन पता लागे। अब आज चलत हई घरे, खाना पीना खाब, आराम करब, बिहान से जाब आपन हेरब नौकरी सौकरी, है नहीं। एक तो भैया आजकल ई सिस्टम बा कि सबसे पहिले पर्सनालिटी, भेषभूषा देखी जात है। अब हम इतना पढ़े हई, इतना इंटेलिजेंट हई, लेकिन अब हमरे भेषभूषा से सब भड़क जात है। हम तो भैया सनातनी हिंदू होई, यही के मारा अपन हिंदुस्तानी भेषभूषा पहिरी थे। आ यह भेषभूषा में देख के सब भड़क जात है, हमें नौकरी ही ना देते। हमहूँ हार माने वाला ना है, जेका हमका नौकरी दे क होए दे अउर जेका न दे क होए न दे, लेकिन हम अपन भेषभूषा ना बदलब। चली भैया घरे खाना वाना खाई, आराम करी तिनची। सबेरे से दौड़त दौड़त हाथ गोड़ कुल भंग होइ गवा। ए मलकिनिया, मलकिन, कहाँ का गई आखिर? घरहूँ म नाहीं देखात बा, न दुअरवै कहूँ बा। आखिर कहाँ चली गई मेहररुआ हमार? चली अहरिया पछुअरवा देखी त, यहू अरिया नाहीं देखात बा। आखिर कहाँ चली गई हमार मेहररुआ? आखिर कहाँ चली गई हमार मेहररुआ? कहूँ देखाती नाहीं ना। का बताई, जब हम बहिरे से आई थी त ई कब्बौ हमका घरे नाहीं मिलते। पता नाहीं कहाँ कहाँ घूमती रहत है। चली देखी त कहाँ हई। का हो, एतनी देर के बाद फोन की? अरे का भवा, अब फोन के है, अब जेतना बतलाए क होए बतलाए लिया। ऊ मुँहफुकौना गवा बा काम हेरै। अब हाँ, हमार मनसेधुआ काम हेरत बा, अगर काम लाग जाए कहूँ तो ऊ चला जावा करिहै कामे पे। जब दिन मा ड्यूटी जइहै त रात मा चला आया, और रात मा ड्यूटी जइहै त दिन मा चला आया। तू ये देखा, ये खाई नानी के हिया पिछुअरवै आए के बैठ के बतलाती हमरा ये पे। अरे माई हो, ई तो आइ गवा उछिन्नी गाड़ा। हाँ हाँ माई, हाँ हाँ, हाँ ठीक बा माई, फोनवा धर, हम बाद में तहीं से बता। का रे हे मलकिनिया, केसे बतलात है तैं? हाँ? का भा, अपने माई से बतलात हई। हिया कोनवा मा आइके अपने माई से बतलावत हयू, ओतना बड़ा घर दुआर छोड़ के? अरे हुआँ घर नेटवर्क नाय पकड़त रहा, ई नेटवरवा पकड़त है बढ़िया, यहि के मारा चली आयन ही लई। देखत हई तोहार कारनामा ए साइती, हमें कुछ ठीक नाहीं लागत बा। तोहार चाल चलन हमका गड़बड़ात देखात बा ए साइती। हे ला, फोन हमें दे। नाहीं, फोन ना देबै। दे देत है कि नाय? ना अब्बै गाँजै लाग। हे ला दे, मोबाइल दे। नाहीं, फोन नाय देबै। कहत हई दे दिया फोन, ना अब्बै हम हियैं लतियावे लागब तुहूँ। छोड़ फोन। हे ला हमें दे। हाँ, अब चल, चल हमका खाना परस के दे, चल जल्दी खाना खाई, भूख लागी बा। यहाँ हम दिन भर भंछात हई कामे के चक्कर में, कहूँ काम मिल जाए बढ़िया से, दुइ पैसा मिले लागे, घर गृहस्थी अच्छे से चले। आ ई यहाँ नानी घर दुआर छोड़ के कोने कोने बतलाती हैं। चल जल्दी खाना दे, भूख लागी बा। चलत तो हई, का चिल्लात हया? ओ देखा भैया, हम दिन भर कामे के चक्कर में बहिरे बहिरे बहिरियान रही, आ ई यहाँ अपने मन के होइ गई हैं। कहाँ गयू, सोइ गयू का घरा मा? लावति हयू कि नाहीं खनवा? लावत हई, खाना लिया खा। हमार फोनवा दइ दिया हमका। ऊ तो ना मिले मोबाइल, तुहैं ना मिले मोबाइल। आज हम लिहे रहब। देखी कौने ससुर का फोन आवत है। आ भाई दे दिया, हमार माई वाई फोन करिहैं, भौजी वौजी, तो फिर कैसे बतलाब? हाँ, तो तोहरे माई मौसी से, हम सबसे बतलाय लेबै, तोहें ना बतलावै क बा। आ खराब कइके धइ देहू, 24 घंटा फोनै फोन। अच्छा, खा। लिया, अब तक एक फोन आ गवा है। हेलो, हाँ भैया, के बोलत हया? अरे, मैं मैनेजर बोल रहा हूँ कंपनी का। इंटरव्यू दे के गए थे ना सुबह में? हाँ हाँ, नमस्ते साहब, नमस्ते। इंटरव्यू दे के आए रहे सबेरवा। फिर आपका सिलेक्शन हो गया है, कल से आप ड्यूटी आ सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद साहब, सबेरे से हम आइ जाब ड्यूटी। एक काम करो, अभी आप आ जाओ और सारा काम हम आपको समझा देते हैं। ठीक बा साहब, हम तुरंतै आवत हई। लइ जा खाना वाना धरा, बाद में खाब। मैनेजर साहब बुलावत हैं, हम जात हई हुआँ। अब हमार मोबाइलिया देते जा, हमार मोबाइलिया का करे लेके जाता? फिर मोबाइल के नाउँ लिहेउ, आज हम मोबाइल साथे लिहे रहब। जेकर फोन आए हम देखब केकर केकर फोन आवत तोहरे पर। आही रे मोरी मैया, उछिन्नी गाड़ा फोनवा लइके चला गवा। अगर अब्बे हमार बॉयफ्रेंडवे फोन कर देइहैं तब तो हमार सारी पोलिये खुल जाए। ए मोरी बहिनी, अब तो हमें कुछ न कुछ करे के परे, कौनो दिमाग लगावे के परे, कैसो कैसो कुल का रोके के परे, नाहीं फोनवा कर देइहैं तो गड़बड़ाय दे सारा कमवै। जाई देखी चिंटुआ के माई हईन कि नाय। मोबाइलिया माँग के उनके आ कुल के लगे फोनवा लगाए के बताय देई। चिंटू के माई, ए चिंटू के माई! का रे चिंटुआ, तोर माई कहाँ हईन? हमार मम्मी नाय हईन, गईन खेते। अरे जौने हमें काम बा तवन त यही बा, मोबाइलिया तो धइके गई हईन। अरे हे चिंटुआ भैया, ये मोबाइलिया दइ दे आपन तिनची, हमरे नैहरवा फोन करे बा, हमार माई बहुत जोर बीमार है, तनची हाल चाल लिए भैया। नाहीं चाची, हमार मम्मी कहेन कि मोबाइल ना दियो। अरे हे चिंटू भैया, हमका मोबाइलिया दइ दिया बतलाई का, हम तुम्हें 10 रुपया देब। फुरै चाची, 10 रुपया देबू? हाँ हाँ रे चिंटुआ, देबै। ठीक बा, फिर लेके जा, जल्दी लेके आओ बतलाई। चला कौनो खान मोबाइल तो मिली, अब जल्दी फोन लगाई चली। हेलो। अरे का हो हमार करेजा, फोनवा काटि काहे दिहू? हियाँ हमार जिउ धुकुर पुकुर करत बाटे। अब कैसन तैं दूसरे दूसरे नंबर से फोन करत है, हरदम नंबर बदलत रहतिउ। अरे पहिले हमार बतिया तो सुनबा। हाँ बताओ, का कहत है? ई बताओ, हमरे मोबाइलिया फोन त नाई किहे रहे? नाही, किहे नाई रहे, लेकिन करइन जात रहे ना भाई, हमार जीव लागत नाई रहा। तै जानत ही, तैसे बतलाए बिना हमार जीव नाई लागत। अरे फोन करबो न किहे हमरे मोबाइली पे, हमार मोबाइलिया हमार मनसेधुआ छोरी लइगा। अरे बापा रे बापा, अच्छा भा बताई दिहू, नाई तब्बे हम फोन लगवइया रहे। अरे फोन ना लगाए हमरे मोबाइली पे, हमार मनसेधुआ हमार मोबाइलिया लइ लिहे बाटे। अउ कहत रहा छिनरी कर हम दिया बना, हम अपने लगे लिहे रहब, देखित केकै केकै फोन आवत है। चल ठीक बा, ना फोन करब वह पे, लेकिन ई बताओ हमसे तैसे बतिया कैसे होए? तैसे बतिया किहे बिना हमार तो जियरा ना मानत। अच्छा, येतना हमका मोहात है? और का, ओतना त हम अपने मेहररुआ के ना मोहाई, जेतना तहिका मोहाई थी। तैसे बात ना होवत तो हमार दिन ना गुजरत। तो एक काम ना करते, एक ठो मोबाइलिया देवाई ना देते हमका। हमार मोबाइलिया छोरी लिहे बा हमार मनसेधुआ, मोबाइलिया दइ देबा, पहिला बतलाई लिया कर। तो ठीक बाटे, वहीं अपने सरिया के लगे आवा, वहीं हम मोबाइल लइके आवत है। ठीक बा, हम मोटका के मड़ई के लगे आवत है, अउ जल्दी मोबाइल लइके आवा। ऐसे हमार मनसेधुआ वही बाई ना, गवा बा मैनेजर से बात करे। ठीक बा, फोनवा धर, हम तुरंते आवत है, अउ जल्दी पहुँचा तुहूँ। चला अच्छा भवा, टाइम पे फोन कइ दिहन, नहीं तो आज तो हमार सारी पोलिये खुल जात। ले भइया चिंटुआ, ले आपन मोबाइल। अच्छा चाची, हमार पैसवा? हे चिंटुआ, अबही छुट्टा नाइ ना, बिहान छुट्टा कराउब तो दियत तहिका। जाई पहिले अपने बॉयफ्रेंड के लगे, इनका पैसा पैसा परी। धोखा दइ के चली गई चाची, हम जाने होई मोबाइलिये ना देहे होई। अरे वाह, तू केतना अच्छा हया। हम जान गए हमका तू बहुत मोहात है। तुरंते कहन, तुरंते मोबाइल लइके आइ गए। अरे करेजा, तू तो जनतिन हऊ, तू से बतलाए बिना हमरे नींद ना आवत। तो मोबाइलिया ना रहे, कहाँ से बतलाबे? लिया ई मोबाइल धरे रहा, और जब मन कहे तब फोन कइ के बतलायू। हाँ, तब है ना बतलाते रहन, तो हमार आदमीवा शंका कइ लिहिस मोरी जान। जान ही गवा, तब हमार मोबाइलिया लइ लिहिस। अउ का बताई जान, मोबाइल ना रहे, कहाँ बतलाइन पावा। ननद के लइगा चोरवा, ननद के लइगा चोरवा, जागा मोरी सासू हो, ननद के लइगा चोरवा। अरे मोरी मैया, हमार बड़की जेठनिया आवती बाटे। अरे काव भवा, जेठनिया तोहार अलगे बा ना? अरे अलगे बा त काव भवा, लेकिन अबहीं अगिया लगावे में पाछे नाही रहते। अगर देख ले अपने सबका ना, तुरंते हमरे मनसेधुआ से बताए, तब तो हमार मनसेधुआ हमका काट के बहाए दे। अच्छा ठीक बा, एक काम करा, तू वहकी वहकी निकरा, हम यहकी यहकी निकरी। चला भाग चला जाए। ननद के लइगा चोरवा, ननद के लइगा चोरवा, जागा मोरी सासू हो, ननद के लइगा चोरवा। हमरे छोटकी तो सिलेंडर खरीदे बाटे, चूल्हा उल्हा पे खाना बनउबे नाय करत, खाली लकड़िया इहे गांजे बाटे। चलत हई, यही मा से दू चार चैला उठाए ले जाबे, आराम से खाना बनाउब। अरे बापा रे बापा, ई मोटकी तो एकदम अगवे आए के खड़ी होई गए। अब जाई तो जाई, कैसे जाई? एकदम जेतनी लकड़ी जाए, कुल उठाए ले जाबे, ले जाब, दोनों जुनिया बनाउब आराम से तो। अरे हमरी माई हो, हमका ऐसे काहे लाग कि जैसे हमरे अगवा कहीं केहू भाग होए बड़े जोर से। अरे मोरी माई हो, हमार तो करेजवा जैसे इंजन चले लाग बहिनी, धक धक धक। देखी फुरे केहू भाग बा कि हमरे ऐसे शंका होई गए। अरे माई हो, हो देखा फुरे कौनो भाग बा। अरे मोरी माई हो, ई कवन आ दहिजरा पोथिया मड़ई के लगा आए के लुकान रहा। आखिर ई काव करे हियाँ आए रहा, और हमका देखिस त भाग काहे बाय? चिन्हियो नाय पायन बहिनी, कवन मनई रहा, कवन नाय। भवानी परे जाए बहिनी, ऐसे ही डुरोन चोरवा मारे कुधरिया न है। हमार त बहिनी चुरकी सोटा होई। सोचे वाली बात, ई हमरे छोटकी के मड़ई के लगा काव करत रहा। लागत बा हमका दाल में कुछ न कुछ जरूर काला। अरे हमरी मैया हो, हो अब देखा छोटकियो भागी बाटे। ई कहाँ रही दादाई लुकान, भागी चली जाती बा। अरे हे छोटकी, हे छोटकी। अरे राम हो, मोटकी देख लिहिस का? अब हम एको मिनट ना रुकब। आहा, यहरी कहीं छोटका भागी है, यहरी कहीं टोपिहवा भाग बा। कौनो न कौनो बात तो जरूर बा बहिनी, दाल में करिया बाय, जरूर करिया बाय। ई बात हमरे पचे ना, अब चलत ई बात अपने बूढ़ा से बताउब। जागा मोरी सासू हो, ननद के लइगा चोरवा। अम्मा, हे अम्मा, अम्मा हो, हे अम्मा। अरे मोटका, कुछ बोलबो करबू, खाली अम्मा अम्मा करबू? हे अम्मा, अबही हम पिछवरवा गए रहन लकड़ी आने। और छोटकी के मड़इया के लगा, वही लकड़िया जवन धरे रही, हम कहन वही मा से दुइ चार चैला उठाई लाई। जैसे अम्मा हम निहुरन लकड़िया लिया ताई, तैसे का जनी कवन दहिजरा पूत वही मड़इया में लुका रहा, भाग खर्रा से। डर के मारा अम्मा हमार तो हवा निकरि गए। घूम के लखेन त बड़ी दूर निकरि गवा रहा। तिनची और आगे गएन अम्मा त भाग लिहिस, चिन्हे नाय पायन कवन रहा। अब और सुना अम्मा, तबके यहरी घूम के लखेन त देखेन छोटकी नेपान भागी जाती रही बड़े तेज मा। अरे मोटका, तू आपन काम करा, का दुनिया भर के हरदम ताका झांकी लगाए रहथू? गई रही होय कौनो कामे से, जाती रही होय। नहीं अम्मा, कौनो कामे से नाय गई रही, ऊ हमें लागत कौनो क बलाए रही, वही से मिले क नाय बलाए रही। अउ हमका देखिन तो दुनों मिला भागे है। अरे मोटका, तुहे झूठे शंका दाबे रहत है, बिना मतलब के बाती के बाती करत ही मोटका। तोहरे मारे केहू कहूँ कुछ करे जाए वाए ना। नाही अम्मा, हमरे झूठे शंका नाय होत बा। छोटकी क हम कइउ दाईं देखे हई, चुप्पे चुप्पे बतलात। कहूँ मड़इया के लगा, कहूँ सरियवा के लगा, कहूँ बगियवा में, कहूँ खेतवा में, बहुत बतलात है। और छोटकनू तो चला जाते कामे पे, ऐसे तो कामो ना मिला रहा, हमें जान काम हेरे जात रहे। अच्छा चला मोटका, दुनिया भर के परपंच हमसे ना बतला, जा आपन काम करा। ए नहीं बूढ़ा, कभो तू हमार बात मनती ना, चाहे जेतना सही हम बताई। वैसे तू झूठा परपंच करथू मोटका, तो का मानी? मार सबकर रखावती रहथू, तुहू पटाई ल्या दू चार ठौरे, तुहू बतलावा करा। ए नहीं तो, नाही बूढ़ा, हमका नाही कुल करेक बा। तोहार छोटकी पतोहिया चंपा नाय भय है कि 72 ठौरे लाइन लगाए रहे। अरे मोटका, तुहे के पूछबै करे? कौनो जरूरी नाय ना बूढ़ा, हमें के पूछे। अब भले है हम मोटी है, हमें कौनो नाय ताकते, कौनो हमें जरूरी नाय ना अपन चरित्र खराब करे का। और छोटकी पतोहिया नाय भय है 72 जने से चली टांका भिड़ाई ली। ई बुढ़िया हमार बात कभो मानत नाय। अब यह छोटकी कहत ना तो के बात फट से मान ले। अरे इनके सुंदरकी पतोहिया हुई ना, बड़ी नीमन बा, बड़ी नीक बाटे। हाँ, अब एक महीना चली जाए साथे रहा तो गुजारा न करे दिए। बड़ाई बड़ी बतलाथिन छोटकी के। चला बूढ़ा, तोहरे विश्वास बाय ना, लेकिन ई बात हम छोटकू से जरूर बताउब। मोटका तो अपन काम धंधा नाय करे का, झूठा यहाँ वहाँ ताका झाँकी लगाए रहत है। ए नहीं तो। गई बुढ़िया, आज हम लखतिन रहब, जैसे छोटकू आई है तैसे आज हम उनसे बताउब। नौकरी हेरत हेरत भाई हमार गोड़ पिराए लाग रहा, लेकिन काबिलियत के हिसाब से इतनी बढ़िया नौकरी हमका मिल गए कि जान लिया चार छह महीना में एकदम बढ़िया पैसा कमाए लाग। हमेशा धोतिये हम पहनत रहन भैया, लेकिन अब बड़े पद पे पहुंच गए तो मैनेजर के बात माने के पड़ गवा, न मानी तो नौकरियो चली जाती। यही मारे देखा थोड़ा थार अपन भेष बूता बदल लिहे है। ड्यूटी से छुट्टी पाए है, चली घरे कुछ खाई पी आराम करी। अरे आए तो गए छोटकू। अरे हे छोटकू, हे छोटकू, तनी सुना तो। का बा भौजी? अरे देवर जी, कहाँ गा रहे हैं? अरे भौजी, गा रहे हैं ड्यूटी। जनती है हमार नौकरिया लाग गए। अब इतना दिन तक भटकत रहे, नौकरी लाग बा, कमाई ली जम के। हाँ हाँ देवर जी, कमा, खूब जम के कमा। हुआँ तू बहरे बहरे कमा, अ हिया तोहार मेहररुआ कमाए। अरे भौजी, ई काव कहती हा? साफ साफ बतावा, तू काव कहे चाहत हा? अरे भैया, साफ साफ का बताई, दुनिया जहान जानत बा तोहरे मेहररुआ का दती। तू तो चला जात है भैया ड्यूटी, और तोहर मेहरारू हियां गांव में पूड़ी पुआ पकावत है, बलाय बलाय बॉयफ्रेंड। ए भौजी, एक दाय कह दिहू, लेकिन दोबारा कहियो ना हमरे मेहरारू के बारे में कुछ। अरे देवर जी, चिढ़त काहे हया? केकर केकर मुंह पकड़बा? हमें मिनहा कै देबा त का जानत है, केहू कुछ कहबे न करे। जउन तोहर मेहररुआ करत बिया ना, ऊ पूरा गंउवा देखत बा। बस भौजी बस, बहुत तोहार सुन लिहन। अब एको शब्द बोलियो जिन हमरे मेहरारू के बारे में। ए भागा, ऐसी तैसी में जा तू और तोहर मेहररुआ, हमें कौन जरूरत बा केहू कुछ कहे का? जवन करिहे तवन खुदे भगबा। हाँ नहीं। अरे हाँ भैया, तोर भौजैया सही कहत है। पहिलवा तो हमहू के ना विश्वास होत रहा एकरे बतिया, हम खुदे एका डांट दियत रहन, लेकिन दुइ तीन दिन हम अपने आँखी देखेन, कहा जानी कौने कौने का बलाय बलाय बतलात है। अरे माई, अब तक भौजिन पगलान रही, न तहू पगलाए गए। पगलात ना है भैया, रुपया ना कमा, किंची मेहररुआ को बड़ा ध्यान दे रहा। हाँ हाँ ठीक बा, बस करा, तेरे सब अपन देखा, अलगे है तो हम अपन मेहरारू देख लियो। चल रे पतोहिया, जे जवन करे खुदे भोगे, हमसे तैसे कौन मतलब बा, है नहीं तो। हमें लागत हमार भौजी जवन कहत हई ना, सही बात हुई। शंका त हमरे पहले रही एकर ऊपर। मोबाइल वोबाइल एक मारा छोड़ लिहन है, लेकिन लागत बा कि तबो मानी ना है ना। काहे से हमार माइयू कहती बात है, भौजी हमार झूठ बोलिहे तो बोलिहे, मान लिया जलन करत ही, तो हमार माइयू तो इतना झूठ ना बोले। चला, अब इनके नानी के ऊपर हम नजर रखब। आज चलत हई, देखी का करत ही। देखा, इनका उछिनी गाड़ू कहन कि हमरे मोबाइल 5000 भेज दिया, हम जब शॉपिंग करे, लेकिन अबहीं तक भेजिन नाय। एक ठो मोबाइल का दे दी, जैसे लागत बा जग जीत लिहे हैं। और वैसे भी इनसे बतलात बतलात हमार मन भरी गवा बा। चलत हई वकरे लगे फोन करा, बकाए के लगे, जौन हमका झुमकवा देवाए रहा, सोनवा का हरवा। मैं उछिनी गाड़ू एक ठो मोबाइल का दे दिन, लागत बा जैसे जग जीत लिए हैं। ए नहीं तो, अरे ऐसा ऐसा मोबाइल ना हम चाहे पचासन ठो मंगाई ली, इन्हीं एक जने थोड़ा हमरे हैं, हमरे तो खुद 72 जने हैं। हेलो, का हो, कैसन बाटे? अरे, आज कैसे हमें हंसाई गए? अरे अब का करी, इतना दिन से लखत रहन, तू फोनवे ना करत रहे, हम क्या लावा हमहिन कई। अरे चुप रहा, तू ही भुलाई गए हमका, हम तो तुम्हें रोज याद करी थी। अरे नाही भुलाई गए होई तो फोनवा करी तोहरे लगा। अच्छा, ई बतावा, नवा नंबर से फोन किहे रहन, एको दाई पूछबा ना कि के बोलत है, के ना, तुरंत कहत है, का हो? अरे चुप रहा, तोहार आवाजिया तो हमरे दिलवा दिमागवा में सत्ता हो बैठी बाटे, तुमका भला भूल पाऊ, हम तुरंते चीन्ह लिहन। हाँ, ऐसे कह दिया था तो जान लिया, एकदम हमार जियरा गदगद होइ जा। अच्छा हे डार्लिंग, एक ठे बात कही? हाँ, कहा। तुमसे मिले का मन कहत बा। सही में? करे हे, केसे बतलात है त हिया यार? हरामजादा, हिया दिन भर हम मर ड्यूटी करत है और तू हिया घर में बैठ के पूड़ी पुआ पकावती है। उठ, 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 भाग हमरे घर से, भाग, भाग, अब हमरे घरे तोर जरूरत नहीं ना। यस मेहरारू हमका बिल्कुल नहीं चाहे, जौन 75 जने के चक्कर में रहा है। उठ, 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 भाग, जल्दी भाग हमरे घर से, भाग, भाग, एकदम तोर शकल ना देखे चाहत है। अरे नहीं जी, हमसे गलती होई गई, माफ कर दिया। अब दोबारा इस काम ना करब, इस गलती कब्बो ना करब। अब तोहरे अलावा केहू ताकब ना, केहू से बात ना करब। कुछ ना, अब तोर एको बतिया ना हम सुनब, तुरंत तो हमरे घर से निकर। हम तैका कौनो कीमत पे अब ना रख सक। इतनी चरित्रहीन मेहरारू हमका चाहबे नाहीं। हट, भाग जल्दी, निकर हमरे आँखी के सामने से। जात हऊ कि ना जात हऊ नानी, अब्बे घसीटते तो हमका लेके जा। जात हऊ उछिन्नी गाड़ू, जात हई, जात हई, चली जा। हाँ, भाग, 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 निकर हमरे घर से, भाग। जाई देखी कहाँ जात ही है ना। जात है उछिन्ने गड़ऊ, जब अपने बनाइ बनाइ खाबा, चूल फूकबा, तब पता चले। पछवा पछवा जाई देखी कि कहाँ ई जात बाटे। आखिर कुछ होए जाए त एकरे नैहरो वाले तो हमें जवाब दिए के परे। यही कहीं आवत ही नानी, चलत है यही पिपरे के पेड़ पे चढ़ी जाबे और दूर तक देखाबो करे, यहीं से देखब कहाँ ई जात ही। जय हो बरम बाबा। हाँ, अब यही पेड़े बैठा रहब, यहीं से देखब नानी का पानी। जय हो बरम बाबा की, जय हो बरम बाबा की। हे बरम बाबा, बहुत जल चढ़ाए है तोहरे चौरा प। आज हम बहुत संकट म हई बाबा, तू ही हमार मदद कइ सकत है। अरे बापा रे बापा, यही पेड़वा पर हम बैठा हई, और यही पेड़वा की मनौती मानत बिया। अच्छा, तब आज चला हम ही बरम बाबा बन जात हई। देखी त का ई मांगत है। अंची और ऊपर चला जाई, जौने देखाई ना। बाबा, हमार आदमी हमका मार के भगाइ देहे बा। अब हम कहाँ जाई बाबा? तू ही हमार मदद करा बाबा, तू ही हमार मदद करा। जबले तू हमार मदद करबा ना बाबा, तबले हम कहूँ जाब नहीं यहाँ से। अच्छा, उठो बच्चा, उठो, हम तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हैं। अरे बाबा, कहाँ हया? बाबा, बाबा, दर्शन दिया। अरे बच्चा, हम अदृश्य हैं, हम त्रिकालदर्शी हैं, हम दिखाई नहीं देंगे। तुम अपनी मन्नत बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? दुहाई हो बरम बाबा की। हे बाबा, का बताई तुमसे, हम बहुत मुसीबत में हई। क्या समस्या है बच्चा? का बताई बाबा, हमार मनसेधु एतना हरामी बाटे कि ओकरे जाति हम अपने बॉयफ्रेंडन से बतलाए नाहीं पाई। और हमरे चार पांच ठो बॉयफ्रेंड हैं, एस कुछ करा बाबा कि हमार मनसेधुआ आन्हर होई जाए। जब हमार मनसेधुआ आन्हर होई जाए ना, त हम अपने बॉयफ्रेंडन का बलाए बलाए खूब अच्छे से वन्हन से मिल पाउब। बस बाबा, इहे मनोकामना हमार पूरी कइ दिया। ठीक है बच्चा, तुम्हारी मनोकामना पूरी हो जाएगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें एक काम करना पड़ेगा। अरे बाबा, हमार मनोकामना तू पूरी करा, एक काम ना तू 10 काम बताउबा त हम कइ देब। सुनो बच्चा, 6 महीने तक तुम अपने पति की खूब बढ़िया से सेवा करो और 6 महीना पूरा होते ही तुम्हारा पति अपने आप अंधा हो जाए। सही बाबा? हाँ बच्चा, ये बरम बाबा का आशीर्वाद है। अरे त बाबा ठीक बा ना, 6 महीना क बात त बा, 6 महीना हम खूब जम के उनके सेवा। ठीक है बच्चा, जाओ फिर। चला उछिन्नी गाड़ू, 6 महीने के तो बात बा, 6 महीने के बाद होइ जाबा आन्हर, तब हम आपन जिंदगी खूब मजे से जियब। ओ देखा भैया, ई त हमें आंधर करे प उतारू भइ। चला नानी, तू डारी डार त हम पात पात। पहिले 6 महीने तक कराई तुमसे जम के सेवा, तब आगे देखा जाए का करे। अच्छा चली जल्दी, ओकरे घरे पहुँचे से पहिले हमें घरे पहुँचे के बा। का माफ कइ दिया मालिक, अब एस गलती कब्बो न होए। आज के बाद हम तोहरे अलावा केहू के ताकब ना, ना केहू से बतलाब। हमका घर से ना निकारा, घर हमका रहइ दिया। आज के बाद तोहरे अलावा केहू के बारे में ना सोचब। चला ठीक बा फिर, एक मौका तुहका और दियत हई, अगर अब की कौनो गलती किहू त फिर जान लिहू तुमका घर में रहे नहीं। टेंशन ना लिया, अब दोबारा एस गलती ना होए। उछिन्नी गाड़ू, 6 महीना के बाद खुदे आंधर होई जाबा, तब का कइ पाउबा? अब हम सुधर गयन, अब आज के बाद तोहरे अलावा हम केहू के बारे में सोचबे न करब, न केहू से बतलाब, नैहरवो न बतलाब अपने। अच्छा ठीक बा, तू आराम करा, आ जाई हम तोहरी ताई नीक नीक खाना वाना बना। नानी नाही त हमका पट्टी पढ़ावइ चली हयू। चला, चला यही बहाना कम से कम 6 महीना सेवा त कराउब तुमसे जम के। कहो भैया, पगड़िया लगाए रहित ही त बूढ़ लागित ही का? हमें लागत भैया हम स्मार्ट नाय लागित, तबे हमार मेहररुआ हमका छोड़ के सब दूसरे के पीछे भागत। चला, आज से ई पगड़ी हम हटाइन दियत हई। नौकरी के चक्कर में अपन ड्रेस बदल दिहे रहेन, अउ मेहरारू के चक्कर में अपन टोपियो चेंज कइ दियत हई। का करी भैया, मेहरारू के जाति सब कुछ करे के पड़त। एक बात त बा भैया, ए साइत खूब जम के सेवा होत बे हमार। हाँ, एकदम सबेरहीन चाय नाश्ता कुल एकदम रेडी होइ जात है। नहीं भैया, 10-10 बजे ले हमरे नाश्ता नहीं बनत। और त और कामे पर से लौटित ना, तुरंत पानी लैके दौरिहैं, हाथ गोड़ धोइहैं, कपड़ा उतरिहैं, जूता उतरिहैं, बैग टंग, फिर गर्मा गर्म खाना। अरे आहा, हमरेन पसंद के खाना, जवन जवन आइटम कह दी, मुंह से निकाल दी, तवन तवन बन जात है भैया। अरे बाद खाए पी के लेटी थी त बढ़िया हमार गोड़ दबइहैं, मूड़ मिजिहैं। आहा। ए साइत हमरे इतनी सेवा हुआ बा कि एकदम हम निहाल होइ गए। अरे हे, टिफिनिया ना लेबा भाग है। यह देखा भैया, दौरी यहाँ टिफिनिया दिए। अरे मालकिन, केतना तू हमार फिकिर करा थी, वैसे आज हम टिफिन ना लइ जाब, काहे से आज हमरे कंपनी मा ना पार्टी बा। तू खाना वाना खाइ लिही टाइम पे, हम जात। मुंह फुकौनू, तोहार चिंता हम करत हई? अरे हम तो खाली 6 महीना क कोर्स पूरा करत हई, सोचत हई जम के तोहार सेवा करी, जौने कौनो कमी ना रहि जाए, तौने बरम बाबा हमार मनतिया पूरी कइ दिए। जल्दी तू आन्हर होत्या, 3 महीना बीतिन गवा, 3 महीना क बात और बा, फिर होई जाबा तू आन्हर, तब हम अपने मन क जिंदगी जियब। उछिन्नी गाड़ू मुंह फुकौनू, तोहरी जाति अपने बॉयफ्रेंडन से हम बतलाए ना पावत है। अरे हे छोटका हे। आई गई मोटका, आई गई। एका चिंगुलाही तो देखे हमार देह जरा। का बा जीजी? हे बहिनी, दू ठू हरियर मिर्चा हुआ त हमका दइ देतू। अरे तू तो खुदे मिर्चा खान जहरी है, तुहे मिर्चा कै कौन जरूरत पड़ी गई? वैसे हमरे मिर्चा उर्चा नहीं ना, जा केहू और कियाँ मांग लिया। अरे बहिनी, तू तो जैसे लागत बा मनई ना चिन्हती। हाँ, हाँ, नाई मनई चिन्हित, जा यहाँ से मोटका। यतना का गुर्रात हौ बहिनी, जात है ना देबू त का हमें मिर्चा ना मिले? है नहीं। हिया वैसे हमार दिमाग खराब बा दिन रात खटत खटत, वही में सब जनी आई जात। अरे हे छोटका, छोटका हो। का बा, अब के आई गा? अरे हे छोटका, हमरे पिसान चुका बा बहिनी, गोहुँवा बनाई धरे है लेकिन पिसाई नाई पाएन। हुअ तो दइ दिया तू एक कटोरा। पिसाई के आए तो दइ देब। हम काहे कुल चीजिया सबके जा रही बाटे, केहू किहाँ कुछ नाई ना, केहू किहाँ कुछ नाई ना। सब जनी हमरे घरे धाय धाय पहुँची रहा। तू सब जनी मिर्चा, नून, तेल, पिसान माँगे आवथू कि हमरे घर का भेव लेय आवथू? अबहीं सबेरवा देखेन तोहार मनसेधू आटा पिसा के लइके जात रहे हैं, अ तू कहति है पिसान नाइ ना। ई कहि दिया कि यार हमरे घर का भेव लेय आए। ई भतारकाटी तो जरी जात है। भागा बहिनी, दूरिन दूरिन से जासूसी लगावे लायक बा, एकरे घरे आवे लायक नाही। भतारकाटी नाही त, अपने अपने घर का ना देखिहैं, हमरे घरे आवत ही जासूसी लगावे। पहले जाइके आपन आपन देख लिया तो हमरे घर में झाँका ताकी करे आयो। आज 6 महीना पूर होइगा भइया, खूब जम के सेवा की समान मेहररुआ। हाँ, लेकिन अब हमका नाटक करे के परे, नहीं तो एकरे शंका होइ जाए कि बरम बाबा हमार मनतिये नाइ पूरी। अरे मोरी माई हो, अरे बप्पा रे, अरे हे मलकिनिया, मलकिनिया रे। ई उछिन्नी गाड़ा झूठै मलकिनिया मलकिनिया हरदम किहे रहत है। अब का जानी का भवा, उखाड़ पारत है। अरे मलकिनिया, जल्दी आव रे, हमरे अँखिया से कुछ देखातै नाई ना, लागत बा जइसे हम आन्हर होइ गए। अरे वाह, लागत बा बरम बाबा किरपा होई गए। अरे उछिन्नी गाड़ू, हम तो कहिया से इहे दिन लखत रहे कि जल्दी तू आन्हर हुआ। अरे ई काउ कहथया जी? फुरै नाइ तुहें देखात? अरे नाही मलकिन, हमें कुछ नाही देखात बा, एकदम अँखिया का गवा अन्हियार होइ। का जाने फुरै आन्हर बा या उछिन्नी गाड़ा नाटक करत बा। हाँ, पहले चेक करी तो। अरे हे मालिक, हे देखा, ई हमरे हाथे में कइ अंगुरी बा? अरे मलकिन, कुछ नाहीं देखात बा, एकदम करिया करिया लौकत बा। अच्छा देखा, हमरे बरवा में कइ फूल लाग बा गजरवा मा? अरे मलकिन, तू कहाँ हयू, कहाँ हयू मलकिन? तू ही ना देखाथू त गजरवा कैसे देखाई? हाँ, लागत बा उछिन्नी गाड़ा फुरै आन्हर होई गए। अरे मलकिन, अरे मलकिन, हमका कुछ देखात नाही ना, हमका कहूँ बैठावा मलकिन लइ चल के। अच्छा मालिक, तू चिंता जिन करा, रुका, खटिया बिछाई के हम ओलारथई, फिर अब डॉक्टर का बोलाई। अच्छा सुना मालिक, तू यहीं ओलरा रहा, आ हम जाई डॉक्टर का बोलाई लाई। भक उछिन्नी गाड़े, डॉक्टर ना साक्टर बोलाउब, हम तो खुदै चाहथई तैं आन्हर होई जा जिंदगी भर की ताई, जिंदगी भर मौज करे। आज हमरे मन कै मनसा पूरी होई गई, अबहीं हमार करेज जुड़ान। अब चलथई फोन लगाई के, अब बोलाउब एक एक बॉयफ्रेंड का रोज, अब खूब मजा करब। हेलो। का हो हमार करेजा, बड़े दिन के बाद याद कर, खाली फोनवै करथू, कहियो मौका नाही देतू मिलै का। अरे सुना सुना, एक ठो बहुत बड़ी खुशखबरी बा। खुशखबरी? कवन खुशखबरी? अरे हमार मनसेधुआ चुंडहवा जौन रहा उछिन्नी गाड़ा, आन्हर होई गवा। अरे वाह जानू, तू तो बड़ी बढ़िया खुशखबरी दिहू। हाँ, तबै कहथई ना, उछिन्नी गाड़ा आन्हर होई गवा, ओका देखाए उखाए है ना। एक काम करा ना, तू चला आवा। अरे तू बोलावा, हम ना आई? इतना बढ़िया चांस मिला बा, आउब काहे ना, हम तुरंतै आवथई। हाँ, जल्दी आवा, तबले हम तोहरी ताई चाह वाह बनावथई। अब आवै लाग्या त हमरी ताई मिठाई उठाई लिहे आया। ठीक बा, तू चाय वाय बनावा, हम पहुँचेन तुरंतै। अच्छा, तो बॉयफ्रेंडे बोलावती है नानी? बोलावा नानी, बोलावा। तू का जानति हो हम आन्हर है? ऐसे ओलरे ओलरे तोहार सारी करतूत हम यहीं देखब। इहे मुंगरा धइ लियत है खटिया के नीचे। आवै ससुरे, आज हम मौज कराई। अरे वाह, इहै घर तो हुए हमरे डार्लिंगवा के। फुरै के मनसेधुआ आन्हर होइगा, सार परा बा। ई डंडवा केथुआ क ताईं धरे बा? हमै लागत कुकुर उकुर मारै क ताईं धरे होए। या तो सरऊ आन्हर होइन गए, अब तो हम मौज करब, दूसरे तीसरे रोज आउब। अरे कहाँ हऊ हो हमार करेजा? अरे मोरे बप्पा रे, अरे मोरे मइया रे! करेजा से मिलब्या सरऊ, करेजा से? चला मिलाइत तुहें हम करेजा से तोहे। चल सारे चल, चल कोठरी में, चल सारे चल, चल बंद करी तोहिं का कमरा में। सरऊ नाही तो, करेजा से मिलै आइ रहे। कब न फोन किहेन है, कहिन तुरंतै आवथई, लखत लखत 2 घंटा होइगा, अबहीं आए नाइ। चला, वही ना आए तो नाही सही, अब चलथई दूसरके के लगे फोन कर। हेलो। अरे हमार करेजा, कइसन याद किहू? बे यार, खाली तू फोनवै करथू, कहियो मिलै क मौका नाहीं देती। अरे चिंता जिन करा, आज पूरा पूरा चांस बा मिलै का। काहे से जानथया, हमार मनसेधुआ दइ उछिन्नी गाड़ा आन्हर होई गवा। अच्छा, सही कहत हयू? हाँ, सही कहथई। अब रोजै तोहसे मिलब। अरे यार, तू तो बहुत बढ़िया खुशखबरी सुनायू। तब आवत हया कि नाइ? अरे हम तुरंतै आवथई। हाँ, आवत हया ना, तो वैसे बजरिया मा से हमरी ताई 2-4 किलो छेना वेना लिहे आया। ठीक बा, चिंता ना करा, अब तोहरी ताई छेना, गुलाब जामुन, रसगुल्ला सब लइके आवत हई। ठीक बा, आवा, तहलक हम हियां तैयारी करत हई कमरा मा। नानी, रसगुल्ला छेना खात यहाँ। आवा सरऊ, आवा रसगुल्ला छेना लइके। अरे, इहे त हुए हमरे गर्लफ्रेंडवा घर। अरे हाँ, इहे होबइ करे, यह है अन्हरा सार परा बा। ई सरवा त आन्हर बा, एका देखात थोड़ो बाटे, एसे काव डेराई। चली पहिले अपने छम्मक छल्लो से मिली। अरे मोरी मइया हो, अरे मोरे बप्पा, खोपड़िया फूट गए रे दादा। हाय ससुरऊ, रसगुल्ला छेना लइके आए हैं। चल सारे कोठरी म चल, चल खवाई तइका रसगुल्ला छेना वहीं। हल सारे, हल कोठरी मँ चल। दुइ जने क त बंद किहन, अबहिं देखी अउर कई जने क बलावत। देखा, कब के फोन करे होई, 2 घंटा बीत गा, इहउ नाहीं आवा अबहीं। कौनो बात ही नाहीं ना, चलत है अबकी सर के लगे फोन करे। हेलो, का हो हमार सोना मोना डार्लिंग, कइसे याद की? अरे हे, जानत हया, बड़ी बढ़िया खुशखबरी बा। खुशखबरी? कवन खुशखबरी डार्लिंग? अरे हमार मनसेधुआ जवन रहा चुंडहवा, उछिन्नी गाड़ा आन्हर होइगा। भक, सही कहा थयू? हाँ, तोहे विश्वासै नाई ना, फुराइ आन्हर होइगा। अरे बरम बाबा से मन्नत मांगे रहे 6 महीना ताई। 6 महीना बरम बाबा कहे रहे, 6 महीना सेवा करी खूब जम के इनकर, आ आन्हर होइ जइहैं। 6 महीना खूब जम के सेवा किहन, फुराइ आन्हर होइ गवा। अरे हमार सोना, तू त बहुत अच्छा काम किहू, भले ससुर आन्हर होइगा। अब त हम रोज आउब तुहसे मिले। अच्छा सुना, आज बहुत बढ़िया चांस बा, आज चला आवा। यही लागे आई का? तब का, शुभ काम म देरी काहे? अ सुना, आवे लाग्या तो बजरिया से हमरी ताई चाट, चाउमीन अउ रसगुल्ला, छेना कुल लिहे आया। अरे तू चिंता जिन करा, हम कुल लइके आउब। हाँ ठीक बा, जल्दी आवा, हम तैयारी करत है। सरऊ, आवा चाट चाउमीन लइके। आज न तुहँका यहीं मार मार के तोहर चाट चाउमीन बनाई दिहन त हमरउ नाव फलाने नाइँ। अरे वाह, इहे हुए अन्हरा सार का? जा सरऊ, गजब मनसेधू हया। आन्हर होइके परा हया खटिया पे, आ तोहर मेहरारू हियां मौज करत ही। खैर, हम आपन देखी, हमें दुनियादारी से का मतलब। अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। लिया सरऊ, करा मौज। अरे राम हो, अरे बप्पा हो, मर गया रे। चल सारे, चल, चल तहूँ वही कोठरी। ससुरऊ मिलना करे आए रे, हाँ? चला कराई थी अब्बे तोहर मिलना हम। अरे बप्पा रे बप्पा, ई कहाँ आई के फंस गयन दादा? बतावा ले, तीन ठौरन क सारन क त हम बंद किहन, और पता नाहीं कई ठौरे करे यहाँ, अबहीं कई ठौरे क बला। बस बहुत होइगा, हमार त तीने ठौरे क देख के खून खौले लाग। अब इनका नानी क हम छोड़। मलकिनिया, ए मलकिनिया! अरे का बा जी, काहे गोहरावत है? हम बलावत रहन डॉक्टर का। हाँ, हाँ, उ तो हम देखते है कवन डॉक्टर तू बलावत है। कोहो, तुहे देखाइ लाग का? नहीं, नहीं, अबहिं नीक के ना देखात बा। अब देखाए अब्बे नीक। ए ससुरे, निकरा बहिरे तीनों जने तो, निकरा कर ले। अरे भैया, गलती होइ गई, छोड़ दिया। आज के बाद दोबारा कहीं कब्बो ना आउब तोहरे घरे। ए भाई, तोहर मेहरारू हमरे सबका फंसाई दिहिस। अरे बप्पा रे बप्पा, रोज क मजा एक्कई दिन मा निकरि गए। अरे भैया, बहुत मारे यहाँ, अब जिन मारा, जाए दिया भैया, छोड़ दिया, दोबारा हम कब्बो नजर ना आउब तोहरे घरे। कोहो हरामजादा, हम तोहरे ऊपर विश्वास करन, विश्वास कइके तुहका अपने घर में जगह दिहन, अ तू हमरे गटई काटियो। अरे बप्पा रे बप्पा, यतना तोहरे डेरी नाई ना, एक ठौरे क तो बात छोड़ दे, तीन तीन चार चार ठू तैं रखे है। तब की तो छोड़ देहे रहन नानी, लेकिन अब न तोहका छोड़। भाग हमरे घर से, भाग, भाग, यही लागे जा, यही लागे तोहरे माई दादा के लगे फोन लगावत है। अब कह दिया कि आपन चरित्रहीन बिटिया लइके जाए हमरे घर से, एकै कौनो जरूरत नाहीं हमरे। अही रे हमरी मैया रे, मोरे बप्पा, अइसने अइसने मेहरारू त समाज क गंदगी हुए। यही क मारे कहत रहन देवर जी आपन मेहरारू संभारा, त हमार बतिये नाहीं सुनत रहे। चढ़त चढ़त खपड़ी चढ़ ही गए। का नानी, आज से तुहँका आजाद किहन, जाए अब रहा फ्री फंड, चाहे एक ठू राखी, चाहे 50 ठू राखी। तोहे अस मेहरारू क हमें कौनो जरूरत ही नाहीं। हमें साफ सुथरी चरित्रवान मेहरारू चाही कि जौन हमार सेवा करे, हमार घर दुआर संभारे। दे भाग, तुहर कौनो जरूरत नहीं ना हमरे घर। का कही बहनी, हमार बड़की पतोह तो बड़ी अच्छी रही, लेकिन छोटकी पतोह हम धोखा खाई गए। तो जेतना जने वीडियो देखा थे, सबसे हम तो यही विनती करब कि सब जने अपने बहन बिटिया का बढ़िया सहूर संस्कार दिया जाए, ताकि केहू घरे जाए तो ओकर इज्जत जोगाई के रहे, केहू के इज्जत नीलाम करे ना जाए। बाकी वीडियो नीक लाग होई तो वीडियो का लाइक, चैनल का सब्सक्राइब जरूर कर लिया जाए।